Hello, Mising Ao, appíngém kumpasudung. Ngo dung Poba Festival 2025, Jonai sok bottané reserve, Poba Reserve, sémbum supak sorkaré Wildlife Sanctuary émna gukona émna idung. Odok légang sé Poba Festival patidung, sé Poba Reserve sok, sé ané ruyi so, kangkanné tusing kangkitok, élé Poba Festival dé, Poba Reserve dé, odokké sé festival dé. So sé kangkanpé gate sém mola métung. Odokké sé ngoluk Forest Range Officer dung. Sir. Yes, নমস্কাৰ। Poba Festival আপোনাৰ কেনেকুৱা লাগিছে? খুব সুন্দৰ, আজি খুব সুন্দৰ এটা দিনত সকলো ইয়াত আমি সমবেত হৈছোঁ। সকলো জোনাই ৰাইজ আহিছে, ভাল লাগিছে। আৰু বিশেষকৈ ইয়াত পবা ফেষ্টিভেলৰ লগত জড়িত থকা আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ কমিটিৰ বিষয়ববীয়াসকল আৰু সকলোলৈ মোৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা আৰু মোৰ ফালৰ পৰা অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আহক, আজি পবা ফেষ্টিভেললৈ সকলো আহক। School lok student. তোমালোক কোনটো স্কুলৰ? Okay, ইয়াত পবা ফেষ্টিভেলত কি চাব আহিছা? হাতী। Nolukké okolokké gídu? Punsang High School. Punsang High School. So okkom iyén festival so? Ngolukké quiz, torko, odokké kobita abriti. Abriti. Aiyo bilang. Best of luck. Thank you. Odokké sé Poba Reserve sé silolopé 100 bosor kirakbong, édépila adla métung, Celebrating 100 Years, Poba Rainforest. Sémbum 1924 do sémbum reserve émna gukonatungai, odokké silolopé 100 bosor kikabong. Aru sé 100 bosor so sorkaré sémbum Wildlife Sanctuary pé gukonadung, sok gote agéré solila dung, sorkari bhabe. So odok légangé ludung ebung Poba Festival idung, kalapé. Jonai sok Mising yamé sin gílé namdu. Jonai sokké? Okkom iyén nolu? Lotta soman soyé. Aida, aiyo sola. Ané ruyi so kangkan kangkanpé ukumém mogabmamna métung, térasula badurasula kangkanpé festival sém kaman aropé émna. Aro kélé kato, appíngé gílé namdo, kangkan, aro ukum kélésin design kélé appíng kangkan namdo. Ngoluk Mising yamé kídí sé kangkanpé sé gel gégabém do. Okkom iyén nolu? Lotta soman soyé. Lotta soman soyé. Lotta soman soyé. Festival sé jomiyapé, karon appíng kídí sé mapol. Mapol gílé namdo. মাজত ডাঙৰ ৰিজৰ্ট এটা বনি যাওক, বুজিছেনে? বা ডাঙৰ শ্বপিং মল বনি যাওক, সেইবোৰ আমাক নালাগে। আমাক ঠিক এনেকুৱা এখন গাঁও লাগে, এনেকুৱা এখন ঘৰ। Bagurumba, hey Bagurumba,Bagurumba,hey Bagurumba. ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোক? চিমেন চাপৰি। চিমেন চাপৰি। অ'কে। প্ৰগ্ৰেম চালোঁ, খুব ভাল হৈছে। Thank you. Poba Festival kangkanopé dibang lo tedgela kal dung amdung. Ebar soki bimang, dibang bidung éi. Tetko dun. Tetko ra. Aido. Aido, aido. Odokké sé festival sé doko tíngko kangkanopé, gote appíng stall sé mobitung. Aru doné kídí dé kangkanpé so bulu tedla dola aropé mobitung. Sé tedgela so apiném doyené, okkomém bulu donam tínam appíngém ala olok régela so dola dulai. Sé narangopé pitung appíng sém, kangkanopé. মানে তেওঁলোকে খুব ডিচিপ্লিন ড্ৰেছত আছে। Hello, aidung? ধুনীয়াকৈ আছে। Jonai mímbíré stall bildung. Okkom kodu? Ngolu donam tínam appíngém padak, oyingém bulum, apin, alke local bostu ngém kodung. Odokké eg adiné bana mokain, dekhai tomnam lupayu. Odokké porok, apong, odokké iyaran nokké. গোটেই মানে আমাৰ থলুৱা খাদ্যকেইটা আৰু। Pradip koduyé doduyé? Ngok késé, ngok percentage dung mane. Customer bum ngo bogabidung. Labh ma pé torok percentage do sab. Mane partnership aru. Partnership. Apuni okai to kena torok gutong mulung ko 6 nombor ko kori. 6 nombor abo duta émna video bana. Campsite 6 nombor. Puto kumam do. Traditional sé bulu. Okkon sé, apong tirang ya, achul tirang. Okkom mé tirang lagun nai. Sé goru kunti émna, kintu sé goru kunti mang, sé apin doko, mane design sémpé itu. Bulu sé ara sé apin sapin dorama, appíng itu. Poba Festival kangkapé ngolukké principal sir bulu gídu, Girls College, Jonai sokké, ikiné ngolukké Science College dokké gídu. Sir, okkom iyén? Poba Festival sok doying. Poba Festival sokké tu supak gíla kapongkodu, supak kala tu okoi asin sé mane rongki rongkipé irunam pida. ডাৱৰীয়া, খুব ভালে লাগিছে। Kintu doré ama iyat agabo na. Yampo doré. Ilo isang odu tu, pédong ogot bidu ajo tu. Dei sir. Sir, okkom iyén? Poba Festival sém kala tu aipé aidung, kintu supak botor sokki taniyé gíyén gímaren doyi dé supak. Odokké botor sé ngolu agotlokké luldung. Ekdin agot do pédongko bigel, longkon toko doré maiya dagan na. Remi supak ko dorépé lage botor sé aru. Omayébo nam pidung. Pédong omayébo. Sé Poba Festival so ayon tatponé oi nitomko bulu unmuson ito. Ngolukké Najitora baideo, singer, odokké sé Ananto Mili, bulu anyiré tatponé oi nitomko so Poba Festival so unmuson ito. Sokkom iyén, mépodung? Mépodung, aipé mépodung, kapé méla hogeng ke jiori, koyé. So ommé Poba ruyi hok kérík kati, kérík katakla duné, émpila mane sok hokolu mane kangkan korise majoloké kal sisa dung. Émpila ngo iya Poba ki dibo paru. Émpila oi nitom dém mane ngo atto. Alayam odokké édém kapé idang kapé iman édém appíngé comment kobibilang ai. Odok ngo mésudak, odok ekta ekta word, ekta ekta sok mosiné magere katakamna ngo méda. Émpila odokké appíngé ngo hok loi heri message eta dibo khuju. Ísing ilu sé dumamilo sé tani among sé duma. Tani among sé dumamilo ngolu appíngé goru siminé tanié dumai. Émpila এইটো মই message দিব বিচাৰিম। বিশেষকৈ ngolukké anin sok duné heri kídí sém, dolu sém ngo first ko lupoyé. Lugetan nana. Appíngé ngolu ekitila mane lékola kasipé mosipé lagida. Odokké simin sira péttang lopé ngo tat heri korisu. Édém sin mane sékosin moképé lagima. Édém appíngé kasipé ayapé lagida. Bí ngolum jajanam bil gídung ai. Ngolu okkomsin bím bilama. Émpila mane bím odokki ngolu kasinam dokki bím ayapé lagida émna ngo message édémpé bidu. Ai. Poba Festival so air balloon ém sin latung, télé kato talé to dédung. So festival kangkapé gíné gíné sé air balloon lo salayé, aru sé kangkanoné ané ruyi so festival sém kamanna dulai. Télé kato kangkanpé air balloon é dédung. Ngosin yampo sapé, sanggela nolum léngkanyé. Silo sé video sém sogo kapodung.